Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama ulun Rudi Restu Bumi di channel Reanimation Factories, dan ini adalah salah satu channel ulun yang kedua setelah Pribumi Evolution. Dan kali ini kita mendapatkan video kiriman dan disuruh mereaksi. Padahal saya temanya video ini adalah video tutorial, tapi untuk memenuhi requestan teman-teman sekalian, maka akan saya penuhi video reaksi berikut ini. Dan ada beberapa pilihan video yang sudah saya siapkan untuk direaksi. Jadi siap-siap ya. Ini reaksi dalam bahasa Banjar dan juga bahasa campuran. Intro, intro, intro. Oke teman-teman, baik, kembali lagi di channel Reanimation Factories bersama saya Rudi Restu Bumi, dan kita langsung saja ke TKP. Video pertama akan kita reaksi. Asik. Yang pecahkan aku kalau Iya. Wow. Harat. Sambil nyanyi-nyanyi. Kalau bisa sambil nyanyi. Harat kawan ai, harat banget bakukupas nyiur. Jarang ada babinian nang harat bakukupas nyiur itu. Ini hebat ini. Luar biasa nih, kawa diambil bini ini. Wow. Oke, langsung next video lagi, selanjutnya dapat kiriman. Ini video mungkin tidak ada di Indonesia ya. Wow, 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 wow. Waduh. Mulus kawan ai. Putih. Liwar. Itu tadi orang Indonesia kah? Orang luar kah? Tapi putih. Luar biasa. TikTok tapinya. Oke, langsung next video, kita reaksi video selanjutnya. Ini dari video kiriman juga, dan mohon maaf sebelumnya untuk orang yang ada dalam video ini ya. Semangat ya, piannya lagi kerja di sana. Semangat. Jangan lupa ke warung ulun. Wow. Semangat ya sayang. Iye, jangan lupa ke warung ulun. Semangat cari duitnya, habisakan di warung ulun. Nah, jangan kada ingat lah. Semangat cari duit, habisakan ke warung. Aduh, rapai. Oke, next, selanjutnya, video selanjutnya kita akan reaksi lagi ini. Wow. Dipelanin gak berasa, napa dipelanin? Dicepetin malah berisik. Sampai sini paham? Dipelanin, dipelanin, dicepetin berisik. Pelan kada berasa aja. Ih, kada berasa ujar. Pikirakan sanak, kaya bungas kah kada kah? Lanjut sanak. Nah, next video pulang sanak lah. Nah, ini dispenser zaman now. Napa dicaluk di situ? Aduh. Keluar banyu yat di situ yat. Aduh. Parah tuh, parah tuh. Antanak. Wow. Bisa juga nih, boy. Kira-kira amun ada di sini buhan pian tuh tatukar garang dispenser nang kaya itu tuh. Mun ulun kada tapasang pang. Tapi mun dipasang leh mau abut sakuai. Andak di kantor desa han, atau di kantor camat. Andak di tempat umum misalnya. Aduh, oke, next, selanjutnya next video ya. Tadi videonya entah dari negara mana, Wakanda mungkin. Ini ada swab test. Takacak. Takacak sakalinya. Pas waktu swab test takacak, nah nitunya, nah pilanduknya tatangkap. Oke, next video, kiriman dari teman-teman juga. Wow. Nah, kaya ini nih, kawan ai. Namulah aku ampih banyanyi itu, astagfirullahaladzim. Ya. Bau nang apa aus aku nang itu leh. Nah, nang kaya itu pang, han. Cocok aja pang, dunia ini parak kiamat, nang kaya itu aja pang kalakuan, han. Aduh. Next kita melihat lagi video nang ada insidennya, insiden, insiden Amang Rossi. Nah, kada salah lah. Kiriman juga nah ulun. Oke, next video. Maaf banar ulun kawanya posisi lima aja GP Austria nih nah, kula ai. Oh, iya. Padahal kendaraan tuh sudah kakancangannya. Iya. Satamina sudah parima, kampas kupling hanyar diganti, tapi pas malihat Mobidili baranjah lawan Jarko di hadapan muha, langsung ulun takibar sumangat, pancat ka tahi-tahi. Iya. Maka gancang banar baranjahnya nih, wani rapai kendaraannya banar, karupuk balinju tahambur tangah kartak. Kada karuan rasa lagi ulun imbah ngintu, napa kendaraan malingus di kupala, batis haja gitir-gitir kaya hanyar disasah mariaban. Sampai ka finish tangan ulun nih rasa katur mamulas gas, trauma kada karuan rasa, Mang ai. Dasar gaib pang pinanya lintasannya tu, banyak banar nang rabah palihat ulun, pinanya diandaki Misi lam jalalah jua sirkuitnya tu, kasian Misi kalah 8-2. Iya. Sampai ka sirkuit MotoGP taumpat jua dirajahnya. Iya. Nah, jadi gasan Jarko wan Mobidili jua, kada usah pina ambisius banar gasan podium, hanyar minggu dahulu naik, malam ini maka ramuk kandaraan jadi ayam geprek, podium kada dapat, baujung habis duit mambaiki kandaraan, lingis pulang duit pakulih harga limau. Iih, lingis pulang pakulih duit harga limau. Han, Jarko lawan siapa tadi? Han, jangan baambisi naik, ujar Amang Rusi, naik ka podium. Udah minggu lalu. Uma, kaya disasah antum mariaban. Aduh. Dasar arat Amang Rusi nih, kawa manghindar kaitu nah dari kamatian. Cakanya sedikit lagi, han, santuk kapalanya, takipai Amang Rusi itu. Han. Tapi memang mukjizat ngintu, han. Sekira Amang Rusi itu sadar bahwa kematian tuh dekat kaitu nah, parak kaitu nah. Ya kalo, kawan, sadar kawan ai, bungas kah kada dulu ikam. Lanjut next video. Nah, uma, direbutakan. Uma, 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 uma. Hen. Takurung babiniannya kaya apa? Duit wara. Ngeceng itu, ngeceng. Duit wara ngintu kawannya, duit wara dibuang-buang, caka ditukarkan karupuk kah, dapat dua truk ngintu. Hen. Duit wara. Tapi urang nyaman kira-kira dapat duit leh. Kaya saurang nih yang ngalih banar, apalagi jaman Covid kaya ini. Hen. Jaman Covid ngini pulang am mencari duit. Urang nyaman banar mambuang duit gasan sawir-sawiran, gasan artis. Artis maka berpoya-poya, inya bulik ka rumah. Heh. Urang maka makan di rumah kaya apa? Aduh, next video aja kita langsung. Ini ada gadis SMA. Cowok pakboy, pakboy, pakboy. Waduh, pakboy. Ulun kada termasuk pakboy. Ulun pak wow. Oke, lanjut. Genel sekalinya. Mas, kamu boleh ngopi di mana aja. Iya. Tapi ingat, kalau nyusu, tetap pulang ke rumah, ya. Iyo, iya, ngopi di mana saja boleh. Tapi kalau susu, tetap pulang ke rumah. Oke. Oke, next video. Dari siapa ini? Apa gitu? Masang jarum sekalinya. Lah, jangan parak, tadi banyak nang salah sangka, tadi banyak banar nang salah sangka, pasti ada banyak salah sangka. Ah, pikiran riget. Pikiran ikam riget. Aduh, bungas kada, pikiran riget. Next video. Nih ada papadahan kira-kira nih. Ciuman bibir. Ini awal dari kegiatan selanjutnya. Ngertilah kowe ya. Kegiatan selanjutnya itu apa? Kowe lanang-lanang rak sah do mekoki. Kowe paham akan hal ini. Kalian pro dalam hal ini, tapi sok goblok di depan wanita. Ya seolah-olah wanita nggak tahu ini, dan kalian para wanita, kamu harus berterima kasih padaku karena ini tak buka gitu loh. Bibir yang dimaksud dengan ciuman bibir itu bagian apanya? Ketika wis ngene-ngene tapi nggak cuman mak pluk gitu doang, nggak cuman nempel doang, tapi begitu ada gerakan yang lain seperti menggigit tapi nggak gigit, nyokot tapi nggak nyokot, ngemut tapi nggak ngemut. Nah, itu udah mulai ada tanda-tanda rada gemes. Iya, lanang-lanang itu nah bapadah, ujarnya bapadah goblok, bapadah kada tahu, bapadah pamulaan haja hanyar baciuman, tapi bila sudah ini menempel, nah ini sudah berikit, bila sudah berikit ini bisa kaya ini, kada kaya ini lagi, nah, nyosor, nah, begumpal, inya begumpal. Jadi inya kisahnya aja inya tuh bapadah kada tahu tuh. Tapi lihai, kawan ai, lihai, lihai. Ya, sadar diri, kawan, sadar diri. Bungas kah kada kah ikam? Bibirnya. Bisa soalnya bibirnya. Aduh. Mantap, sanak ai. Bibirnya kawa ke kiri ke kanan, ke kiri ke kanan, han. Nah, nah, nah. Oke, terima kasih buat kalian yang sudah nonton video reaksi kali ini, dan kirimkan saja video reaksi ke nomor WA saya atau ke alamat email saya yang ada di deskripsi. Nanti akan saya putarkan, dan jangan lupa ditaruh nama IG-nya juga ya. Kirimannya dari siapa? Di-rename saja ya, di-rename saja. Oke. Terima kasih buat kalian, dan berjumpa lagi nanti di next video reaksi selanjutnya. Semoga kalian terhibur, dan jangan lupa di-like ya, di-like, di-like, subscribe juga. Oke, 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 oke. Outro, outro, habis.